Ӟечбуресь! Студиын Светлана Конникова. Тодматске элькун иворъёсын. Элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев сиён-юонлы дун будэтӥсьёслы прокуратураын ужасьёсты чурытэсь куронъёс пуктыны косӥз. Мониторинг ас понназ югдурез уг вошты. Эскерыса тодӥм, дунъёс 5-10 процентлы будэмын, со понна кинлы ке штраф тырон тупатыны правительство уг быгаты. Соин ик та уже прокуратура но пыриськыны кулэ, валэктӥз Виктор Савельев. Нырысь ик сюлмаськыто Удмуртиын поттэм сиён-юонлы дунъёс. Соосты будэто переработчикъёс но вузкарон сетьёс, пусйиз премьер-министр. Берло нуналъёсы шаерамы сиён-юон пӧлысь дунояз сакыр песок, ог 2 манетлы. Кызьы ивортэ Удмуртстат, озьы ик бакча емышъёслы дунъёс будэмысь уг дугдо. Помидор 13 манетлы дуногес луэмын, сугон 3 манетлы, картовка но ӵушкушман 2 манет палалы. Со сяна, шӧдскымон дунъёс йылэмын сьӧд чайлы, скал сӥльлы. Кӧня ке дуногес луизы вермишельёс, пызь но курегпуз. Нош йӧл но кияр кӧня ке гинэ дунтэмгес луэмын. Контролёръёс дунъёсты арнялы быдэ эскеро куинь каръёсын: Ижкарын, Воткинскын но Можгаын. Нырысетӥ тулыспалысен Россиын арлыдзыя пенсионеръёслэн пенсиоссы будӥзы. Табере со 11,4 процентлы тросгес луоз. Удмуртиын 390 сюрслэсь уноезлэн пенсизы будоз. Озьы шаерамы арлыдзыя пенсие потэм улосчиосмылэн пенсизылэн быдӟалаез шорлыдын 12390 манет луоз. Нырысетӥ оштолэзьысен мерлыко пенсиослы индексация ортчоз на, гудырикошконэ ужась пенсионеръёслэн пенсиоссы. Туннэ Россиын ожгар данлыкъя нунал. 1943-тӥ арын 2-тӥ тулыспалэ Сталинград ожмаськон йылпумъяськиз. Со 200 нунал кыстӥськиз. Волга дурын Горд Армия немец фашистъёсты юн шуккет сётӥз. Со дырысен тушмон стратегия ласянь кичӧлтонзэ быдэсак ыштӥз но чигнаны кутскиз. Волга дурын 700 сюрслэсь ятыр совето солдатъёс но офицеръёс сӧсырмыны но бырыны шедизы. Сэзь ожмаськизы удмурт шаерлэн нылъёсыз но пиосыз. Мамаев курган дурын ожмаськем вань удмурт Фофанов Иван Сергеевич, Балезино ёросысь. Вот солэн текстаз гожтэмын. Укмыс, сизьым снайперъёсты со быдтэм. А Илья Эренбург, туж тодмо сыӵе писатель, гожтэм: укмыс танкъёсты быдтэмын солэн ожгарчиосыз. Малы ке шуоно, со вал старшина гинэ званиен, но офицерской должностен. Кызьы нылпиослэсь анай кылэн тунсыкъяськонзэс ӝутоно, кыӵе амалъёс туннэ кутӥсько та удысын? Та но мукет ужпумъёсты эскеризы Ижкар школаосысь анай кылъя дышетӥсьёс. Соослэн арлы быдэ радъяськылӥсь семинарзы ортчиз. Анай кылъя дышетӥсьёс понна таӵе семинаръёс арлы быдэ радъяськыло. Со юрттэ ӧнерчиослы ог-огезынызы ужан амалъёсынызы матынгес тодматскыны, выль технологиосты ужазы кутыны. Таяз семинарын но мастер-классъёс ортчизы. Ижкарысь 65-тӥ школаысь удмурт кылъя дышетӥсь Сингапурын анай кылэз дышетонъя амалэз но ужаз кутэ. Технология тросэзлы тунсыко потӥз. Туннэ семинар асьмелы туж тунсыко потӥз, туж трос тодон-валан ми басьтӥмы, пӧртэм технологиосты тодӥмы, кудзэ ми быгатом кутыны асьмелэн урокъёсамы. Удмуртиысь вокзалъёсын туннэысен Пётр Ильич Чайковскийлэн крезьгурез чузъяськыны кутскоз. Со радъяське дано крезьгурчилэсь юбилейзэ пусъён улсын. Сӥё-дано ужрадъёс, концертъёс, крезьгуро ӝытъёс ортчылозы тулыс. Шаерамы вуись куноос дано улосчимылэн крезьгурез чузъяськем улсын удмурт музъем вылэ вамыштозы. Ми вераським, что Чайковскийлэн нырысетӥ симфониысьтыз фрагмент чузъяськыны кулэ ни шуыса. Одӥг гинэ быръемын озьы? Быръемын одӥг, но вераськимы тани аэропортын, зал ожиданиын, шуом, адями отын ӝыны час но, кык час но возьматьыса пуке, чтобы одӥг та музыкез час крутить каронтэм вылысь, ми вераськимы, что вот отын залын трос произведениос чузъяськозы. Но Ӵӧж — удмурт шаерлэн тодметэз, нош пыж — Эстониысь зарезьёсты возьматӥсь тодмет. Ӵош уяса, соос усьто эшъяськонлэсь выль сюресъёссэ. Эшъяськон пыр тыршо утьыны калыклэсь аспӧртэмлыксэ. Таӵе валтӥсь ужпумез быдэстэ егит суредасьёслэн «Утка в лодке» удмурт-эстон проектсы. Со улонэ пыӵаны кутскиз куать ар талэсь азьло. Та нуналъёсы Ижкарысь «Галерея» огъетын ӵектосэ пыриськемъёслэн суредъёсынызы выставка усьтӥськиз. Информация но технология кузёяськон дауре егитъёс пӧлын ыше ас выжы калыксылэсь сям-йылолъёсынызы тунсыкъяськон. Таӵе югдур кылдэмын унояз трос кылын вераськись кунъёсын но каръёсын. Соин валче кышкытлык кылдэ, ичи лыдъем калыкъёс дунне вылысь ышозы шуыса. Сое алыны быгатозы культура, калыклэн аспӧртэмлыкез, дунне шӧдонзэ утемез. Чапак таӵе ужпумъёсты пукто азязы «Утка в лодке» ӵектосэз малпасьёс. Удмуртиысь но Эстониысь школаосын дышетскисьёс ог-огзы доры куное вуылӥзы. Суредаськон быгатонлыкъёсынызы мукет культураен матысьгес тодматскизы. Aga peamine, mille üle nagu olla eri- Пыльваысь художественной школалэн кивалтӥсез вера, дышетӥсьёсын но дышетскисьёсын вань пумиськонъёс выль малпанъёслы луонлыкъёс усьто. On andnud tohutult palju uusi ideid. Та ӵектосъя кичӧлтонэн потӥз Ижкарысь искусствоосъя 13 номеро школаысь дышетӥсь Екатерина Хабибуллина. Со трос калык куспо чеберлыко проектъёсты улон сётӥз. Таизлэн ӵектослэн аспӧртэмлыкез — буёлъёслэн но крезьгурлэн огинэ биниськемзы. То, что мы объединили художников и музыкантов, это тоже новое такое. Оказывается, интересно музыкантам рисовать, лепить что-то, делать своими руками какие-то поделки, а художникам интересно петь и участвовать на каких-то там фольклорных играх. Вот такое получилось тоже очень интересное взаимодействие, взаимопроникновение разных направлений. Ӵектос куать ар улэ но ужа ни. Та дыр ӵоже ужамзылэн емышез — Ижкарысь галереяын суредъёсын радъям бадӟым адӟытон. Озьы ик выставкае ваемын крезьгуро инструментъёсты лэсьтӥсь эстон мастерлэн Матню Митлэн бубенъёсыз. Кибашлы вера, бубенъёс вылэ буёлъёсын суред пуктэм бере соос мукет гурен чузъясько. Та малпанэн соглаш Кучыран Юри но. Адӟытонэ лыктэмъёс азьын со возьматӥз перформанссэ. Та дуннеын сыӵе суредъёс лэсьтыны уг лу, палка со туж яркытэсь и туж, ну, соос туж бадӟымесь но луыны быгато, пумтэм-йылтэм но луыны быгато. Ну, татын соос ми, кызьы шуод, рамаосын герӟаськом. Рамалэсь потыны соос уг быгато. Нош отын, тӥни та бубен пыр, бубен шуккыса, мон пумтэм-йылтэм суредало. Пӧртэм культураослэн огинэ биниськемзы — будӥсь пиналъёс понна бадӟым но узыр дышетскон площадка. Со усьтэ ӧсъёс эскерон удысэ, кыл дуннее, калык сям-йылолъёсты утёнлы. Борис Петров, Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ «Лыжня России» ӵошатсконэ пыриськисьёсты пусъён кутске. Спорт ужрад ортчоз сизьыметӥ-тямысэтӥ тулыспалэ. Куас вылэ султыны мылкыд карисьёс ёрос администрациосы яке спортъя министерствое вазиськыны кулэ. Со понна кулэ паспорт, эмстрахование полис но эмчилэсь справка. «Лыжня России» туэ 33-тӥзэ радъяськоз ини. Кылем арын отчы 15 но ӝыны сюрс улосчиосмы пыриськизы. Галина Кулакова нимо спорт огъетын гинэ 1500-лэсь трос куасэн нискыланы яратӥсьёс ӵошатскизы. Со спортысь ветеранъёс, гуртъёсысь нылпиослэн командаоссы. Ӧнерчиос верамъя, ӵошатсконъёсы пыриськыны мылкыд карисьёслэн лыдзы арысь аре йылэ. Туэ сизьыметӥ тулыспалэ ӵошатсконъёслы дасяськон улсын стартъёс луозы. Нош ӵуказеяз Галина Кулакова нимо огъетын спортсменъёслы дистанциын кужымзэс мертано луоз. Таин ваньмыз. Выль нунал но арня тунсыко но пайдалыко иворъёсын гинэ мед пусъемын луоз. Ӟеч луэ.